Fàilte oirbh gu Ar Faighinn Fuasgladh Fad is Farsaing air Fiosrachadh Fìor agus Fuadain. Bidh ùidh agaibhse a tha measail air iomadh drochaid anns an deuchainn a-nochd, leis gu bheil e ceangailte ri drochaidean. Seo na dh'fheumas sibh airson seo fheuchainn còmhla rinn: dà chupa, pàipear agus sgillinnean beaga mar seo. Tha sinn a' dol a thòiseachadh le bhith a' cur an dà chupan sìos ann an loidhne dhìreach, agus an uair sin cuir am pàipear tarsainn air mullach nan cupan. A-nis, chì sinn cia mheud sgillinn a ghabhas an drochaid mus tuit e. Aon. Dhà. Trì. Ò, bhobh. Ceithir. Ò, dìreach ceithir. Cha robh sin ro mhath. Ach a-nis, ma phasgas sinn am pàipear air ais is air adhart. Mar seo. Caran coltach, well, nuair a bhios e deiseil, bidh e a' coimhead caran coltach ri bogsa-ciùil. Bidh. Tha còir gun dèan seo an drochaid againn nas làidire. Ach chì sinn dè thachras. Chì sinn. Agus a-bhos mar seo. Tha mi a' dèanamh mamaidh an teine. Feumaidh mi bhith nas luaithe. Agus aon rud eile. Agus, ò, mo chreach, seo sinn. Sin a-nis, glè mhath. Dìreach mar bogsa-ciùil. Glè mhath. A-nis, dè thachras nuair a chuireas sinn na sgillinnean air? A-nis, cuiridh sinn na sgillinnean anns na beàrnan mar seo. Aon. Dhà. Coimhead nas fheàrr ma-thà. Trì, tha, gu dearbh. Ceithir. Còig. Sia. Fada nas làidire. Ochd. Naoi. 10. Agus, na feumaidh mi dhèanamh. 11. 11. Wow. Seo, a-nis, tha sin gu math nas làidire. Ach chan e dìreach rud spòrsail a bh' ann a sheo, oir bidh luchd-saidheans a' cleachdadh an dòigh-togail seo air sgèile tòrr nas motha gus drochaidean a dhèanamh nas làidire. Wow, abair thusa science.